Aronga tātou ʻi te tūtakiʻanga, tongia maitaki tō tātou tūtakiʻanga, ʻongiʻongi atu nā vau ia koutou, koutou ʻe ʻakarongo mai nei, ʻe koutou atonga ʻe noko mai nei iāku ʻi tēnei taime. Te meʻa tāku ʻinangaro ra ʻe ʻakaero atu ia tātou, maoti rā te ʻakaero ia nō te tokoʻitu. ʻAkaero nō te tokoʻitu, ʻe ʻaʻa mau na te tokoʻitu, ʻe ʻaʻa tāna ʻakanaʻoʻanga, ʻe ʻaʻa te ʻakanaʻoʻanga te tokoʻitu, ʻe ʻaʻa tāna ʻoipa ʻe rave ʻi ruŋa ʻi tō te ʻenua Rapa, te reira. Terā, te reira te meʻa tā tātou ʻe noko ʻi teie nei. Te tokoʻitu, tokoʻitu, nā ko taʻanga vau ē, ʻe ʻitu kōpū tō roto ʻi tēnei tokoʻitu. ʻE ʻitu kōpū, nā terā ʻe ʻitu kōpū ʻi mau ai te tokoʻitu. ʻI mau ai te tokoʻitu. Tē vai ra ʻenua ʻi Rapa, ʻe vai tō taime nei, tei ruŋa taʻanga noti tō rātou ʻeingoa. Tei ruŋa ʻi tō rātou ʻeingoa, ʻe ʻitu rātou tamariki. Tamariki. Tē vai ra te Ŋāte Kaianu, Ŋāte Pereteki, Ŋāte Takatakatea, Ŋāte ʻOkopo, Ŋāte Tipi, Ŋāte Mato, ʻe Ŋāte Kopaŋaʻiki. ʻE ʻitu rātou terā, kotaʻi kōpū tō rātou. Terā anga tamariki, anga tamariki roroa, teitei ia, roroa teitei, te nā ko ʻiāna te mataʻiapo, pōʻo roa ʻi ruŋa ʻi te 2 mētera 50 tēneti mētera, te teitei, teitei ia. ʻE te taime, tei ruŋa taʻanga noti te ʻenua ʻi tō rātou ʻeingoa. ʻI roto ʻi tokoʻitu, tē vai noti ra tō terā tiʻa, tō terā tiʻa, tō terā tiʻa, tō terā tiʻa, tō terā tiʻa. Tē vai ra te tiʻa, te tika, te tika ʻo te Kopaŋaʻiki, tō te Takatakatea, tō te Kaianu, tō te Pereteki, tō te Mato, ʻe tō te Kopaŋaʻiki, ʻe tō te ʻOkopo, tō te ʻOkopo. ʻIa naku koutou ki roto ʻi tokoʻitu, tē vai noti ra terā ʻe ʻitu tika, tāpiri mai ai te taʻi anga tiʻaʻau, tiʻaʻau, ʻe hau roa ia tokoʻitu ē, ʻe 14, 14 rātou te reira. Te reira. Tēnei, tē vai ra te ture ʻa tokoʻitu. Te ture ʻauro ʻa te tokoʻitu, kōpaniʻia te hoko. Kōpaniʻia tō mātou ʻenua te hoko. Kōpanihia te hoʻo. Tae mai ʻi teie hora. ʻAita ia hōʻē vāhi tō Rapa ʻi ʻokoʻia. ʻAita ʻi hoʻohia. Tē vai noa ra ʻi roto ʻi te ʻakanaʻoʻanga ʻa te tokoʻitu. Tē vai ra te anga ʻakanaʻoʻanga ko ʻioʻio ʻa te tokoʻitu, ko ʻioʻio, ʻe vari Rapa tō roto ia koe. Tō roto ʻi tō koe uaua, ʻe ō koe ʻi ruŋa ʻi te ʻenua. ʻE roaka tō koe tuʻa ʻenua ʻi Rapa, mai te meʻa ē, ʻe vari Rapa tō roto ia koe. Mai te meʻa ra ē, kare tō koe vari Rapa, kare ia tō koe ʻenua ʻe roaka ʻi ruŋa ʻi tō mātou ʻenua. ʻE? ʻAkanaʻoʻanga ʻo tā te tokoʻitu ʻe rave, ʻakakite nā mua koe ʻe vari Rapa tō koe. ʻI oti, ʻe naku koe ʻe noko te vāʻi tā koe ʻinangaro ʻi reira koe ʻakatū ai tō koe ʻare, ʻe naku mai koe ʻakakite ʻi te tokoʻitu, nā te tokoʻitu ʻe ʻoka atu tā koe, parau ʻe permis construire, tā koe kau ara ʻakatika nō te anga ʻi tō koe ʻare. Te reira te ʻakanaʻoʻanga ʻo tō ʻi tokoʻitu. Tē vai atonga ra, mai te meʻa vau ʻe noʻo ʻi te taʻi peʻa, vahine nō rāpae, ʻe ʻoka mai te tokoʻitu ʻi te ʻenua ʻi ruŋa ʻi tōku ʻeingoa, nō te meʻa ʻe Rapa vau. ʻE vahine rāpae kare ʻe ʻokaʻia. Nā reira ʻoki, mai te meʻa, te taʻi peʻa ʻo Rapa, vahine ʻo Rapa, ʻe noʻo te tāne ʻo Tahiti, ʻe ʻokaʻia mai te ʻenua ʻi ruŋa ʻi te iŋoa ʻo teie peʻa, teie vahine. ʻI ara ʻi ruŋa ʻi te iŋoa ʻo te tāne Tahiti. ʻI ruŋa taʻanga ʻi te iŋoa ʻo te peʻa, tēnei peʻa, tēnei peʻa Rapa. Tē vai ʻakaʻou atu ra te ʻakanaʻoʻanga ʻa te tokoʻitu, te ʻakanaʻoʻanga ʻa te tokoʻitu, nō te māʻiti ʻi te tokoʻitu, nō te māʻiti, nā te kōpū. Nā terā ʻe ʻitu kōpū ʻe māʻiti te mono, pēnei ake ʻe mate te taʻi tokoʻitu, nō te mono, nā te anga kōpū atonga ʻo Rapa ʻe māʻiti te meʻa ʻe tano. ʻI ruŋa i terā tikaʻanga. ʻŌpani ia te porotita. ʻAita porotita. ʻAita te porotita, nō te meʻa, terā ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻāpoʻoʻanga ʻoire, tāvana mā, kare neneʻi e naku ʻi roto. ʻŌpanihia te tomo ʻi roto. ʻE, mau tangata rā, kare tō rātou tiʻaraʻa ʻi roto i te porotita, rātou te tuʻu ia e naku ki roto i te Tokoʻitu ā. Nō reira tonga kare tauraʻa manureva ia ʻi tō Rapa. Nō te meʻa, kōpani ia ʻi te ʻoko. ʻInaŋaro ra te mau tangata e anga i te tauraʻa manureva ʻi Rapa, e ʻoko. Kare taʻanga Tokoʻitu e ʻoka, te hōroʻahia. Nō reira, kare tauraʻa manureva tō Rapa. ʻInaŋaro koutou e naku ʻi Rapa, tō, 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 nā ruŋa i te paʻi e tae atu ai koutou ʻi Rapa. Terā, terā te ʻakanaʻoʻanga ŋare ʻo te Tokoʻitu ʻi Rapa, nō te meʻa ia nō kona ʻehi. ʻO Rapa taʻanga, ni terā. Pōrīnetia māʻohi nei, ʻo Rapa taʻanga, ni terā. Kare taʻanga te ʻenua e ʻoko ia, nā te Tokoʻitu e ʻakanaʻo. Pōrua te anga ʻenua, ʻere nā te Tokoʻitu e ʻakanaʻo, mei hoʻo, ka hoʻo ia te fenua, ka ʻoko ia te ʻenua. Nō reira, tē tongia ra vou ʻi te anga tupuna, te vaihoʻanga mai teie ʻakanaʻoʻanga Tokoʻitu, ʻia kore tō mātou ʻenua ʻia riro ia ʻētaʻi kē. ʻIa vai noa rā ki roto ia mātou, te tangata ʻa Rapa. Fānaʻo mai, fānaʻo tā mātou kōpanga tamariki. Fānaʻo te uʻi ʻo muri mai, e tō muri mai, e tō muri mai, e tō muri mai. Tē tikaturi atu ra mātou ē, kare Tokoʻitu e ŋaro, e vai taʻanga Tokoʻitu, e vai taʻanga, e vai taʻanga, e vai taʻanga. Te reira. Terā reira te ʻakaero, neneʻi ʻakaero atu nō te Tokoʻitu ā. Tēnei, tē ui ia mai ra iāku ē, e aʻa ia te ʻau farāni kare e tomo ai roto? E haʻapoto taʻanga atu vou, nō te meʻa, tē vai ra te taʻi pepa parau, tārima ia ʻi terā ra tau. Tārima ia ʻi roto i te taʻi ʻaito tō mātou, Pirimato, ʻe te anga, te ariki ʻi terā tau, Pārima, te anga rangatira ʻi terā tau, ʻe te anga tika ʻo te ʻenua farāni ki tai Rapa, tārima ia. ʻE, ʻi ruŋa i terā pepa, te meʻa kotikoti ia, te meʻa i pāpaʻihia: ʻA huti i tō koutou reva farāni ʻi ruŋa i tō mātou ʻenua. Te ʻakanaʻoʻanga rā ʻo tō mātou ʻenua, vaiho nā te Tokoʻitu. Vaiho mai nā mātou. Vaiho nā te Tokoʻitu. Ka tārima roa ia, nō reira te farāni kare e naku ai ʻakaepo ē, tāniuniu tō tātou fenua Rapa mā. Nō te meʻa, tē vai ra terā pepa. Ka tārima roa ia, tē vai ra ʻi te mēri, tē vai mai ra ʻi te mēri, tē vai tongo mai ra ʻi te Tokoʻitu, tē vai tongo mai ra iāku ʻi toku fare. Tārima roa ia. Nō reira, ʻaita mātou peʻapeʻa, kare mātou peʻapeʻa, tē vai ra terā pāpi. ʻIa naku anaʻe mai te tomitera teitei ʻi Rapa, terā noti tāna ʻakaero, ka itoito i te ʻakanaʻoʻanga ʻi tō koutou ʻenua. Kare mātou e naku atu ē, e faʻarapu. Kare mātou e naku atu ē ʻakakino i tā koutou ʻakanaʻoʻanga, ka itoito ʻi te ʻakanaʻo ʻi tō koutou ʻenua, ʻeiaʻa tamaki, kia vai taʻanga ʻi roto i te ʻau. ʻI roto i te ʻau. Terā reira, terā reira te ʻakanaʻoʻanga Tokoʻitu. Ka roŋo vau ē, ʻi muri, pēnei ake ʻa marama ʻi muri nei, e naku mai te Tokoʻitu Tahiti nei nō te ʻakaruru ia tātou te Rapa. Nō te meʻa, 3000 Rapa e noho ra ʻi Tahiti nei, ʻei, tō Rapa 500 noti ʻa hapa. E mea tano ia tātou ʻakaroŋo, ʻi te marama nō Tiunu, Tiurai, e ruru tātou, ʻa naku mai ʻakaroŋo te ʻakanaʻoʻanga ʻa tō tātou toko. ʻIāku nei rā, nō te ʻakaotiʻanga ʻi taku ʻakaeroeroʻanga, tē tiʻaturi roa vau ē, te Tokoʻitu, e vai noa ʻōna, e vai noa ʻōna, e vai noa ʻōna, ʻe ʻa muri taʻanga atu. ʻĀmene. Terā, terā toku manaʻo. Tongia maitaki.